یا ابوالفضل، چه پله‌یی خیار بیارده، خدا برکت بده. خدایا، برکت بده تی باغه. محصول الهی برکتی بیه. بس. خدا تی باغه برکت بکنه، محصول. دست درد نکنه. چقدر قشنگ، بزرگه. الهی هزاره برسه. ماشاءالله، ماشاءالله. این چه پله‌یی، ماشاءالله، خیر بیدی. اینه سیرم پوست کنیم، دکنم خیار. دست، دست، دست. مرسی سعید شعبانی. سیرانه پله کنم خیار ده. خوشک شویدم اینه دله دکنم. این دله، اینم سیر. همه برسه. شویدم اینه دله دکنم. یک پیاله نمکم اینه دله. سه چهار تا نخودم اینه دله دکنم، میس مکنه. نصف سرکه سیبی دکنه ده، خیلی مثلاً طعم خوشمزه. یه آب ده جوش بدیم، سرد دریه. هر دفعه خیارشور چابودم. به به، چی خیارشوری بیبیه. عروس بیارم.